Ma, ma, ma dove cacchio mi trovo? Dove sono? Ciao. Ciao. Io sono qui per ucciderti. U sta capennu? Ah. Io so come ti chiami. Sì, e come? Tabbo. Sì, mi chiamo Savvo. Tabbo. Sì, Savvo. Tabbo. Sì, mi chiamo Savvo. Io? E tu? Io mi chiamo Tino, piacere. Piacere mio. Senti, vogghiu fari bellu jocu cu tia. Praticamenti jucamu a muccia muccia. U fattu è ca appena ti trovu ti fazzu savutari a testa. Mi sta capennu? Ti ti puputa. Senti, figghiu spasticu. Ta pupuca, tabbo. Senti, aranciu bestia. Che cosa devo fare? Oh, aranciu spasticu, mi vuoi ascoltare? Sì, io ti ascolto. Ti fazzu savutari subitu subitu, se non mi ascolti. U viri ddocu dda bomba, 18 secondi e esplode. U sta virennu? Ah. Ok, Tabbo. Senti, tu c'hai a chiavi ddocu. U vuoi salvari? Dove è la chiave? Arreri a tia. A viri? Non la vedo. Ah, sì, Tabbo. Bucanariu, sì, ah. Tabbo, dov'è? Tabbo. Oh, ddà darreri, ddà è sta chiavi. Se vuoi salvare a mulinciana, l'ha' a gràpiri. Oh. Ciao, tu come ti chiami? Tano, Mulinciana. Oh. Tano, che buttano? Oh. Oh, ti spicci! Staiu ccà pi savutari all'aria. Senti, ascuta a mia. Tano, me lo fai un tanto? Aranciu spasticu, gianacchi! Oh, mi stai sintennu? Tano, Tano. Oh, chi cavolo siete scimuniti tutti e due? Senti, ora ccà non mi caca nuddu, quannu mi nni vaiu, va. Tano te n'è andato, ora ci sei tu. Mi fai compagnia. Mari, ti spicci, ciò, cu dedu ca. Tano. Oh! Tano. Ciò, cu dedu. Oh, Tano te n'è andato. Ora non c'è più. Ma, ma, ma dove cacchio mi trovo? Dove sono? Ciao. Ciao. Io sono qui per ucciderti. U sta capennu? Ah. Io so come ti chiami. Sì, e come? Tabbo. Sì, mi chiamo Savvo. Tabbo. Sì, Savvo. Tabbo. Sì, mi chiamo Savvo. Io? E tu? Io mi chiamo Tino, piacere. Piacere mio. Senti, vogghiu fari bellu jocu cu tia. Praticamenti jucamu a muccia muccia. U fattu è ca appena ti trovu ti fazzu savutari a testa. Mi sta capennu? Ti ti puputa! Senti, figghiu spasticu. Ta pupuca, tabbo. Senti, aranciu bestia. Che cosa devo fare? Oh, aranciu spasticu, mi vuoi ascoltare? Sì, io ti ascolto. Ti fazzu savutari subitu subitu, se non mi ascolti. U viri ddocu dda bomba, 18 secondi e esplode. U sta virennu? Ah. Ok, Tabbo. Senti, tu c'hai a chiavi ddocu. U vuoi salvare? Dove è la chiave? Arreri a tia. A viri? Non la vedo. Ah, sì, Tabbo. Bucanariu, sì, ah. Tabbo, dov'è? Tabbo. Oh, ddà darreri, ddà è sta chiavi. Se vuoi salvare a mulinciana, l'ha' a gràpiri. Oh. Ciao, tu come ti chiami? Tano, Mulinciana. Oh. Tano, che buttano? Oh. Oh, ti spicci! Staiu ccà pi savutari all'aria. Senti, ascuta a mia. Tano, me lo fai un tanto? Aranciu spasticu, gianacchi! Oh, mi stai sintennu? Tano, Tano. Oh, chi cavolo siete scimuniti tutti e due? Senti, ora ccà non mi caca nuddu, quannu mi nni vaiu, va. Tano te n'è andato, ora ci sei tu. Mi fai compagnia. Mari, ti spicci, ciò, cu dedu ca. Tano. Oh! Tano. Ciò, cu dedu. Oh, Tano te n'è andato. Ora non c'è più nessuno.